Smai lơ kon Kơmu un tuk kơmul, kon Kơmu un tuk sernge loj chim lao chim gun, pơ lao chat long pơh long tal, seng rak seng pheng. Seng gai bưp tak khrang mhan prim, segi seng cha kai lao ni than Kơmu i mhan prim, seng gi cha kai lao ni than, seng gơ mơh ni than an lai sala, te gơ ko phưa lao phưa khuam ban theng. Seng ni than gi gơ mơ ni than an mă hang maha sene. Seng yat cham yơ ni, seng gơ ah mă hang gơ na lao mă hang maha sene ni. Seng na mơ kon chă bok ran, seng yat cham pah ni. Chi yoh sih ta tup ta rna, ta kang rna, yoh sih, chemư chemư seng yoh sih ko sih pân smai loh te lĕ, weh ti weh chương sih pân smai loh te. Seng yat mui mư ni, gơ ah an ta chemprok mi kon, gơ ko yoh kep roj ta rna, chemprok ko chemư kon chă bok lok lek ni lĕ, gơ ko yoh ta rna yoh kuñ. Ô. Wow. Sih ko ngoh ti ngoh chương ko, ôi, lao mon loj ko. Klek yoh breng lao ni, ô, klek khong lăp ni. Oh my God. Gơ ko, ô, set chon ne gơ ko wek kang rna ni lĕ, gơ ko sai tha mai tai te ko kek na ko teng mơ bai nơng chom na. Wai ni ko wek, ô wek te. Teng sbang gơ pernơng, ô gơ teng sbang gơ yoh ni tơm ta rna ni. Yoh kuñ pa nong sih ni smơ. Gơ ko khit phen, ô segi ni te jep perlek ni. Na bai mik na, na ko sih pernơng mơ. Klai sbai na te mik sih pernơng mơ gơ ma lek tep na ni. Oh my God. Lek tep wek gơ ko khit phen mik gơ. Reh roj kai tơm yai ta. Tăng ta chương rơng tong rơ rot ta na sih lĕ gơ ko teng te wer kai ko, teng te wer ko yoh, ô. Ni gơ yoh prơ, na ô yoh prơ. Kon nơm pa yoh sih daki, teng mơ. Pa yeng ni, roj ni gơ rơguj gan ba loj. Pa chi teng chok mơ jagi. Han de. Rơguj ni, bơ tlom bơ riang loj han ô. Teng chă mơ jagi ni, pa tong sok an kon ah khong kok ni yoh ni un no. Khuar un no kơni ching bươn ne. Jagi ni. Ô, gơt lĕ. Na ko rơ yam, rơ nyur, rơ nyor de ô. Wek or wek mơ. Kai kơnă lao, ô, ba tong yoh sok, no yoh ah khong, chemprok yoh ah khong gơ khan, gơ kok, gơ wek ni. Phưa no chi teng la, no chi de khong lien ni un gơ, de khong lien un gơ bươn ni, khan kon gơ ah khong skar ni gơ chi pơ bươn. Ô, lao jagi na ko yoh sok, yoh yat ta ôm mo. Yeng an mơ ah khong kok ni. Seng gơ ko wang phen gơ ko teng chemơ tuk. Te ru teng pơ kok, seng gơ yoh mum gơ ko teng kơ pên kuñ te te, ô, kơ pên kuñ te te. Seng na yoh na ko kuñ ni na ko, ô, bưp leo kon. Na ko kai mok no te. Nong mơ leng gơ yoh bưp ni. Yoh bưp ton te sih lĕ gơ roj kai gut ni, kơ ni. Wer yoh bưp. Kon ah khong kok ni ko mơ leng gơ. La ko yoh mok kơ te la, tai segi yoh yeng ti tam yeng yoh ah khong kok ni ko mơ leng mi. Ko mơ leng ye. Sbi cho ko chi kro lŭp kuan ye. Chi un yoh te an roj ta kluang loh de lien. Kluang kan ni lĕ an lao loj lien. Seng gơ ko yoh ko yoh ô chi suai lưa. Gơ mơ phen gơ du. Na gơ chu wer kai teng na khưn. Bad ki ko yơk nat yoh ko mok phi mok nong, mok yong mok ma, yoh yat ta kơndrum kok, bad ki kok gơ yoh gơ ko reh roj sam nuai ro ta tai kok, tai tiao tai hmar ni, ro ni ko yơk teng kơ ni gơ ko, yoh na ko ngim gơ ko sai tha mai tai lĕ. Chok pơ chok chul lĕ gơ ko yat ta chung sana lĕ. Yong ma ko te se te song ko ta kơndrum. Gơ ko ngap weh long pơh lĕ, chur long tal lĕ, ngap teng na te. Et gơ ko kơmseh roj mi nuai. Nei, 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 bươn mi nuai hoj. No ko song mak long kơndrum lĕ. Kơndrum bruk bruk. Iam, iam, iam. Yoh kut an kan nang i. Gơ ko ngap. Ya, mơi ko te lĕ. Mơi gai kơmseh tơm mi nuai. Nuai prep, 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 prep. Mak, iam, iam, yoh kut mơi kan, kan ăn mă i, kan hem i. Gơ sứt lơ, mơi ko te gơ bơ bươn, nong mui, bơ bươn. Kai segi ni, mơi leo, sơbang la ko yoh to. What? Nơ, mơi phen gơ du. Tơng sơbang gơ ko yơk, ron mung gơ ko yoh tơm. No ko yoh, oh, neo na ngok te han du ah roj. Nong mui nuai gơ ko yoh, gơ ko sel, teng long pơh long tal gơ ko teng sut sơmat, gơ ko teng de teng, oh, ngat rơh ngat chur sa, roj ni ko, oh, chet tak ri roj ki. Oh my God. Yơk, gơ hoj po mơi gơ ko kơmseh roj nei, bươn leo. Sut thai ki, bươn leo no ko mak, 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 mak. Na ni gơ ko kai de. Sơng no ko, oh, kai tuk ti hleng jeng khop ôk khop chai gơ. Sơng un gơ de gơmul ni 500. Oh, yăm ni 500 ko mpa, oh, un de hiar mui to, un de sương ne. Gơ khop ôk khop chai gơ sơng gơ suai siwit mă hang maha sene gi. Yong mă tai hem nơ gơ no ko teng khop ôk khop chai gơ. Bơnưng gơ ko ha kơm lai un te. Chơmơ chơmơ ko ar yo te rap sum phichalana nyan, sơng ni than gi ko mơ ni than sala, ni than ăn talok he ha khong Kơmu i. Sơng lao yoh khi ko loj khi ko khop rơnyơm.